Fréquenter, courtiser. I fréquente avou lèy. Il courtise avec elle. Fréquentâdje, l'action de fréquenter. In fréquentâdje di 2 ans. Il fréquente depuis 2 ans. Bârbakine, lucarne de toit. El bârbakine èst grande. La lucarne du toit est grande. Bârbî, barbier. El bârbî èst djon.ne. Le barbier est jeune. Onétreté, honnêteté. Ès'n onétreté èst seûre. Son honnêteté est certaine. Oneûr, honneur. Qué oneûr di vos rèscontrer. Quel honneur de vous rencontrer. Pa-d'rî, derrière. Èle dimeure pa-d'rî. Elle reste derrière. Pa-d'vant, devant. El prumî èst pa-d'vant. Le premier est devant. Pa-d'zoû, en dessous. El fouye pa-d'zoû, la feuille en dessous. Pa-d'zeû, au-dessus. El gazète pa-d'zeû, le journal au-dessus.